Lanan jiloni subicación heb' unin tol hoq yaq' actuar. Ay jun cham xiltaq xa sat lanan jiloni, kaw wal miman cham. Ay kawan heb' cham icham ti' tx'oq xa yili heb' cham, palta jila' tzet hoq yut sb'a heb' cham. Ya está en la puerta. Bueno, aq' aguantar jun xa rato, esperemos un momentito. ¿Listos? Acción. Ix in k'ajol, maman ta' wal in kuywi nan, tzet wal pax yetoq junoqxa kuyoj k'al jayach yij b'aytoq ix sataq tu'. Ayin ti' nan choche yin anton anima. Ax pax, ax ti' chapam, wan tzet pax yetoq choche. Awa, ayin ti' ta wal xa wal yin macho ti' ta wal yin. Israel ta, ta Manuel ta, manta choche, wan ix ta kan axka, wan ix ta jorwa ix ta. Aw, ayin ti' yet dinero wal chin k'ul yin q'a', igual k'ax jun miman b'ilk'ulal. Uy, ma yel ta a, tzet pax yetal a b'ilk'ulal a chin kam k'ul mi b'i. Naq Jorwex yochan naq chi ok yin anton anima, toq pax ay ko tumin. Wal jun q'anjab' hoqon yetoq naq. Ura, wex ti' am k'al b'ay chule, yek' yek' tzaltzan hoqon kawani. Tz'in k'al ka chi' ej ta tz'um. Tzet pax cha Jorwex, jochej ko q'anjab' yetoq. Uwe. A chune', tom yel chochej chach ok yin anton anima. Hach ek' xa yin mab'al. Tzet pax yuj chochej chach ok yin anton anima, al ayon nani. Tu' chochej chi yilteq heb' anima ya' ay. K'amaq, yuj toxa yalnaq ayin yet tu' chochej ch'ok inyección yin anima, xhi naq. Tom yel cha Jorwex. Ha yel chi yal naq. Tu' chochej chin ch'ok inyección yin anima. Ta kaytu' xin yunoq hab'i. 15 años después. Oh, ma cham ata. Mak ix chal cha nani. Ay, Jorwex ni cha, man xa nanoqa, laj ok kuy peyxa. Ah, ma axta cha kompa. Lajan xa el ikaq cham Alejandro Giammattei ix wila. Yel ta mi chay xa yab'il mi toj kanoq. Ay, ta xix b'et paxoq. Ha cha, tu' xin b'et kuyoj na, wala tu' xin b'et kuyoj jun doctoral. Ah, wal cha, cham je' a ch'ok vacuna yin anima. Xa ko q'anjab' yekal, toq wil txutx yel mam. Ayin yet xin k'al k'al a b'a chile te' yuj lab'aj. Ayin yet xin. Uy, ko ana june' chi jay tu'. Ay k'ex, ata wal. Ay cham wune'. Mayal jay nani ta. Miwaq' ex b'ojel icha k'ajol, a mi yu' doctor xach. Ja', kay k'al ta a. Mayal wal hach jay cha wuxhtaq, tzet pax yin cha na'on mulnaj nani. Ay, mulnaj b'ay centro de salud, yet cham enfermera. Watx' k'al ta a, ila' to nani, ay wal jun aq' puesto de salud, mi watx' aj b'ay Cocolá ti'. O, a ta wal kaytu' jun kan, bueno, tu xi. Yel ta wal chala', ila' nani lan chala' q'inal jun puesto de salud tu'. Ay, pues na yel jun q'in tu', chol chi xtaj wila'. Ay mak ch'al mi sataq escuela, ay mak ch'al mi yul salón. Ah, tu William. Ah, wal k'apax toj jila', yujtol ay ek' cham alkal, xhi heb', k'apax jay heb' cham yajaw toq yib'an salud. Después de 6 meses. Buenos días. Buenos días. Ay, ay, tzet wal yet a ma uji b'ay tu'. Yel ta wal yet ton jila'. Ay, ay. Tzet chach on chik, tzet chach oni ta wan, tzet chach oni. Tzet wal ch'oni xi xb'ajal ti' cham Cruz Roja. Aló, oficina de Cruz Roja. Kaq hin kurus, ma ta ch'ini yin anima b'ay zona 1 tu' xach kami. Está bien, señora, vamos para allá. Cruz Roja en salida. Ay, ya, ay, ch'un jakan enfermera. Ay, kayti la. Ye. Tzet jun doctor. B'ab'elal chuk jun inyección ix. Chacolate está recuperar. Man xa watx' el jet kaw el EPS de salud, yin b'eq che el ley teq. Ah, yel ton chala'. Sí. Fuerte los aplausos para los niños de quinto y sexto grado. Mayal jil sparticipación alumnos quinto y sexto.